Akara ana rā, tērā mai te rā. Pōpongi Pāpā Rā, pōpongi Pāpā Rākau. Kia orāna, ko Aorangi au. Tei roto nei au i te vao rākau e teia tokorima tamariki. Ka aere tātou ka āravei i a rātou. E ara, tamariki Katu Kanga! Tamariki Katu Kanga. Kia orāna, tamariki Katu Kanga. Kia orāna, Aorangi. Mako rāi, tei runga koe i te tūpā'oro'oro, ī? Ana, oro tere te tūpā'oro'oro, mako e te teitei. Tāmata koe i te no'o ki raro tūpā'oro'oro ei, e Ī? Iē, kōkō! Teia taime, tūpā'oro'oro koe, mē ō rima ki runga i tō'ou upoko. Yay! Aorangi, akara mai, tē tāpoki nei au i tōku mata. Ē, kāre i te manako meitaki te tāpoki tō'ou mata mē tūpā'oro'oro koe. Tē kāpiki mai ra a Pāpā Rākau i a kōtou. Ka īmene tātou i mua ake ka ātoro atu ei i a Pāpā Rākau. Anga ka mana para tava, e nge ke menu bere tebe, i nge ki mini piri tivi, o moko mono para tava, a e i o u, u nguku munu puru tuvu. Tūrou, oro mai, no'o mai ki raro tōku aka, akarongo mai i te kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, tamariki Katu Kanga, kua tae mai kōtou. Kia orāna e Pāpā Rākau. Tē pati mai ra a Pāpaka ē, kia aere ake ki tātai, ka inangaro tōna taeake i tō kōtou tauturu. Mānga manamanatā teia e Pāpā Rākau. Akape'ea mātou e tae ai ki tātai? Nā Pepe e apai i a kōtou. Iē, kōkō! Ū, wā! E kōtou mā, ka tae ake ana. Ū! Akakoromaki mai e te au taeake, mānga ririnui rāi te matangi. Tei konei te kātoatoa, tamariki Katu Kanga, ka aere tātou. No'o ake rā, Pāpā Rākau, ka kite! Tērā te kare moana. Yay! Tērā te au pāpati. Tē rukuruku e te uraura ra i te aroa mai i a tātou. E puipui vai katoa ana rātou nā roto i tō rātou putāngi'u. Tē rere ara rātou ki runga, tē ura takaviri e tē pakipaki ara rātou i te ngaru. Ka aere tātou ki raro i kō, e kite ei tātou. Iē, kōkō! Meitaki e Pepe. Aria ana, e karere teia nā Rangi, kua tuku mai i te kupu o teia rā, tei roto i te kete. Tei 'ea oki te kete? Tērā, tei runga i te toka. P, A, K, A, T, I. Pā, ka, ti. Pākati. Pākati te kupu o te rā. Pepe, e a'a oki te pākati? Teia mai nei Pāpaka, tē torotoro mai nei. Nāna e akakite atu ē, e a'a te pākati. Kia orāna, Pāpaka. Kia orāna, tamariki Katu Kanga. Aere mai ki teia tapa tātai. Pāpaka, karanga mai e Pepe ē, nā'au e 'akamārama mai e a'a tika ai te pākati. E pākati tēia, e rua ōku ngā pākati. Ko tōku ngā mangamanga rima, koia ē nō te koi. Wow! Ka 'īmene tātou. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Tāpiri mai e 'ine mā, pātika mai e tama mā, 'āpī i 'ī a kia mou, tātou e te kātoatoa. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Tāpiri mai kia okota'i, 'ura-'ura ka pipiti tātou, 'āpī i 'ī a kia mou, 'ura-'ura ka pipiti tātou. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Pāpaki tō rima, vaevae takaia, kia ora na tātou ē. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. 'Ura-'ura tō 'ote, matakatakata, kia ora na tātou ē. A katoa, e anga-anga, i karave, o kia oti. Meitaki ki a kōtou tei tae mai i te tauturu i tēia taeake ko Pōpoti. Ka tauturu tātou kātoatoa i a Pōpoti. Tēia mātou kātoatoa nō te tauturu i a Pōpoti. 'Aere mai rā e Pōpoti. Pāpaka, tīpū mai koe i tēnā tītā ki tō'ou pākati. Ia, ko! I 'akarongo ana koe i a ia i te 'āmani pakakina, tē 'akameitaki mai rā. 'Aere rā, Pōpoti! Kia manuia tō'ou tere ki tō'ou kōpū tangata. Kua tano meitaki tā kōtou 'anga'anga tamariki katu kanga, meitaki me 'anga'anga kāpipiti tātou. Ka tuku i tēia tītā ki roto i te kete. Ka ma'ani tātou i tēta'i pōpoti mei roto i te one. E tano ei, nāku e torō i a Pōpoti ki tōku ngā pākati, nā kōtou e 'akakī ki te one. Yay! 'Aere mai, ka 'akakī tātou i te pākete ki te one. E tōku au taeake, mānea tika ai tā kōtou pōpoti i 'āmani. Me 'anga'anga kāpiti tātou, ka oti te 'anga'anga. Tē 'oki nei au ki te kāinga, no'o ake rā. Oi! Ka 'ōrei tō tātou rima, e repo tika ai. U'a tō rima aka ta'e te vai. Tama tō rima kia uka-uka. Ki roto pū ki raro ake tō'ou mati ko rima. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima Ki a konei, e, ki a manuia. Kia orāna, meitaki 'ua tō kōtou rā? Meitaki 'ua atu ei. Ka 'ākara 'aka'ou tātou ē, e a'a tā kōtou i rave i tēia rā. Kua pati mai a Pāpaka kia 'aere atu tauturu i a ia i ta'atai. Kua kite kōtou i te pupu pōpoti e rukuruku ara. Kia tae kōtou ki kō i a Pāpaka, kua 'apai a ia i a kōtou ki roto i te tai roto, i reira kōtou kite ei i a Pōpoti, kua piritia te tītā takapini i tōna putāngi'u. Kua 'anga'anga kāpiti kōtou ki a Pāpaka i te tauturu i a Pōpoti. Kua tāmou katoa kōtou i te kupu pākati. P, A, K, A, T, I. Pā, ka, ti. Pākati. 'Oro te 'aere tō kōtou rā. A, e, i, o, u, u, muku, munu, puru, turu. ʻOre i tō mata, uruia tō niʻo, ʻāʻau tō ka kaumoe pōmaru e, tomo ki roto tō roʻi, takoto ki raro, kia manea e te maru tō moemoeā, kia maru tō moe, kia manea e te maru tō moemoeā, kia manea e te maru tō moe. 'Ākara'ia ana rā, tērā mai te rā. Pōpongi Pāpā Rā, pōpongi Pāpā Rākau. Kia orāna, ko Aorangi au. Tei roto nei au i te vao rākau e tēia tokorima tamariki, ka 'aere tātou ka 'āravei i a rātou. E ara tamariki katu kanga! Ana ka mana para tava, e neke menu pera teve, i niki mini piri tivi, o moko mono para tava, a e i o u, u muku munu puru tuvu. Tamariki Katu Kanga! Saki runga e ara, nei runga mai i toro i moe. Saki runga e ara, aka epa epa to o ko papa. Te mea mua, rūrū i tō rima. Te rua, rūrū i tō vaevae. Te toru, 'akaetaeta'ia tō'ou kōpapa. Ta'i, rua, toru, kua papa. Ura, ura, tora, tora, nei te tupa. Oro, vivi, ki, nei te taika. Tareva, to, o, rima, nei te repani. Sukia, nei taki. Saki runga e ara, e i to rima to te ao nei. Saki runga e ara. Kia ora na e te ao kaiake. Saki runga e ara. Kia orana tamariki Katu Kanga. Kia orana Aorangi. E aʻa tāʻau ʻangaʻanga i teia rā? Tē toro nei mātou i tētaʻi ika ki roto i te one. E taeake meitaki ʻa ʻŪ nō te ika kātoatoa. Ka ʻakakite mai ʻaia i tō rātou au ingoa. E au ika, tārona e te matie tāku ika. Māmā ʻua ē, e pakati tēnā. ʻĀe! E mākara te putāngiʻo o tāku ika. Kerekere e te tīkoti teatea, e rengarenga te pēʻau ki te ʻiku. E manini tāʻau ika. Kua mako, ʻŪ. Kotikoti kerekere tāku ika. E ʻiku rengarenga tōna? ʻĀe. E tītī tērā. Ā, ko tāʻau ika e mangō pāpera. ʻĀe. Mako rā e kōtou tamariki Katu Kanga, tē kāpiki mai ra ʻa Pāpā Rākau iā kōtou. Ka ʻīmene tātou i mua ake ka ʻārāvei ei tātou iā Pāpā Rākau. A nga ka ma na pa ra ta va, e nge ke me ne pe re te ve, i ngi ki mi ni pi ri ti vi, o ngo ko mo no po ro to vo, a e i o u, u ngoko mono puru tuvu. Tūroro mai, noʻo mai ki raro toku aka, aka rongo mai i te kōrero o te ao marama. Auē. Ā, tamariki Katu Kanga, kua tae mai kōtou. Kia orana e Pāpā Rākau. Tē pati mai ra ʻa Pāpā Kōtuku kia ʻaere kōtou ki runga i tōna vaka, nō te ʻākara i te ika. ʻIē, koko! ʻAkapēʻea tātou e tae ei ki taʻatai? Nā Pepe e ʻapai iā kōtou. ʻIē! Ū, uā! E kōtou mā, kake ake ana. Ū! ʻAkakoromaki mai e te au taeake, mānga ririnui rāi te matangi. Tei konei te kātoatoa, tamariki Katu Kanga, ka ʻaere tātou. Noʻo ake rā, Pāpā Rākau, ka kite. Tērā te kare moana. Yay! Tei tētaʻi tua mai o te ʻenua te vaka o Kōtuku tūtau ei. ʻĀria ana tamariki Katu Kanga, ka kika tātou i te vaka ki runga i te uāpu. ʻIē, koko! Meitaki e Pepe! Kia orana e Pāpā Kōtuku. Kia orana tamariki Katu Kanga. E ngā tungāne e te tuaʻine tei nōku. A, E, I, O. Kia orana Pāpā Kōtuku. Kia orana tamariki Katu Kanga. Meitaki nō tei pati mai iāku ki runga i te vaka i teia rā. ʻĀria, tiaki mai, e karere teia nā Aorangi, kua tuku mai i te kupu o te rā, tei roto i te kete. Tei ʻea ʻoki te kete? Ā, ʻākara ʻia ana, tērā, tei te ʻope o te uāpu. I, k, a. I, ka. Ika. Ika te kupu o te rā. Kake mai e te kātoatoa. Tē tiaki mai ra te ika kia ʻaere atu i te ʻārāvei iā rātou. ʻOnu, ka āru mai koe iā mātou, mē ka ʻaere koe ka pāʻī tai? Tōku manako, ka nā runga atu au i tōʻou vaka, e Pāpā Kōtuku. ʻĪē, koko! Kia orāna e te pōpoti. E, ʻaere koe e tauturu i a Ū nō te ʻakatopa i te tūtau. Kua topa te tūtau! Ka ʻinangaro kōtou i te pāʻī tai ki ngā ika? Ka ʻinangaro au. Ka ʻinangaro au. Ka ʻinangaro au. Ē, ʻe au rāi. Ka noʻo au ki runga i te vaka ʻākarakara i te ika nā roto i te ʻiʻo. Pērā katoa au. Ka ʻīmene tātou i tētaʻi ʻīmene i a rātou e pāʻī tai nei. mai, aru mai i aku. E koutou ma, aru mai i aku. ʻĀkara atu ki kō, ko taku ika ko te pakati. Tei kō ia Ū te ika tītiʻi. ʻĀkara ʻia rā, ko taku ika tērā, ko te mangō pāpera e arumaki nei i a Ē. Ō, Ū, ē Ē, tē ʻoki nei tātou ki runga i te vaka. Teiʻea a ʻOnu? ʻOnu, e aʻa tāʻau ka rave i teia nei? Ka kau au ki te uāpu. ʻAuraka koe e manatā, Ā. Kia orāna kōtou, teia au. Nō te koʻi poe pārau kerekere mai ana au, ʻei ʻāmani ʻei kakī, ʻei pākau aroʻa kiā Aorangi. Mānea tikāi, meitaki maʻata ʻOnu, ka ʻaere mātou ka ʻapai kiā Aorangi. Noʻo ake Pāpā Kōtuku, noʻo ake e ʻOnu. Oi! Ka ʻōrei tō tātou rima, ʻe repo tikāi. Ua to rima aka tae te vai. Tama to rima kia ukauka. Ki roto pū ki raro ake to o mati ko rima. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. Tama ia te pu'a, e te ukauka, ki roto pū ki raro ake to o mati ko rima, e te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. Tama te ia te vai, tama ro ia to rima, ki roto pū ki raro ake to o mati ko rima, e te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. Kia orāna tamariki mā, noʻo mai ki tōku koko, noʻo mai kiāku nei, ē kiā Manuia. Kia orāna tamariki katu kanga, meitaki ʻua tō kōtou rā? ʻOpe, ʻope ʻua atu ē te meitaki ē te mataora. ʻE pākau aroʻa tā mātou nāʻau, nā ʻOnu i ʻāmani mai kia tuku atu nāʻau. Mānea tikāi teia ʻei kakī, ka ʻaʻao ʻua au i te au taime roa rāi. ʻĀkara ana tātou e aʻa tāʻau i rave i teia rā. Kua tōrō i te tūtū o te ika ki runga i te one. ʻAere i te ʻātoro i a Pāpā Rākau, ē kua pati mai a Kōtuku kia ʻaere atu ki runga i tōna vaka, kia kite i te ika tā kōtou i tōrō. Kua tāmou katoa i te kupu, ika. I, K, A, i, ka. Ika. Ē pērā katoa, kua ʻō mai kōtou i teia ʻei kakī poe pārau kerekere mānea. Kāore atu te ora. A, e, i, o, u, u, muku, munu, kuru, turu. Ore i tō mata, uru ia tō ni'o, a ao tō kakau mo e pōmaru e, tomo ki roto tō ro'i, Takoto ki raro, kia manea e te maru to moemoea, kia maru to moe, kia manea e te maru to moemoea, kia manea e te maru to moe. ʻĀkara ʻia ana rā, tērā mai te rā. Pōpongi Pāpā Rā, pōpongi Pāpā Rākau. Kia orāna, ko Aorangi au. Tei roto nei au i te vao rākau ē teia tokorima tamariki, ka ʻaere tātou ka ʻāravei iā rātou. E ara tamariki katu kanga! Ka naka mana para tava, e ngeke mene pere teve, i ngiki mini piri tivi, o moko mono pora tava, a e i o u, u nguku munu puru tuvu. Tamariki Katukaga. Kia orāna tamariki katu kanga, e aʻa tā kōtou ʻangaʻanga i teia rā? ʻE ua teia, nō reira ka noʻo ʻua mātou ki roto i te ʻare. Ka ʻinangaro kōtou i te kite i tētaʻi ʻapinga mānea? E te tano, e Aorangi. Ko te rāvenga ʻua rāi e kite ei kōtou, ka anoanoʻia kōtou kia ʻaere atu ki vaʻo i tēia taime tikāi. Tangi reka ia rā tēnā ʻapinga. ʻAere mai, ka ʻaere tātou. Aorangi, e aʻa tikāi tā mātou ʻapinga e ʻākara nei? ʻĀkara kōtou ki runga ake i te au tumu rākau ʻaere. Ko te ingoa i tērā ʻapinga, e ānuanua. Ū! Ka ʻīmene tātou. Tiki ruŋa e ara, nei ruŋa mai i toro i moe. Tiki ruŋa e ara, a ka epa-epa tō ʻokoʻa papa. Te mea mua, ruru i tō rima. Te rua, ruru i tō vaevae. Te toru, a ka eta-eta ia tō ʻokoʻa papa. Tahi, rua, toru, kua, papa. Ura-ura, tora-tora, nei te tupa. Oro-vīvī ki nei te taika. Tareva tō rima nei te repaŋi. Tukia, nei taki. Tiki ruŋa e ara, e tō rima tō te ao nei. Tiki ruŋa e ara. Kia ora na e te ao taiake. Tiki ruŋa e ara. Kia ora na tamariki mā, noho mai ki tōku koko. Noho mai ki aku nei, e, kia manuia. Kia orana Tamariki Katu Kanga. Kia orana Aorangi. Ka rauka iā koe i te ʻakakite mai kiā mātou nō runga i te ānuanua? ʻĀe, kua mārama katoaʻia ʻoki ē, ko te ānuanua, e atua mingi te reira. E aʻa tō kōtou manako i kāpikiʻia ai ē ko tōna ingoa tērā? Nō te mea ʻoki, mē ʻākara, te mingi ara ki raro. Meitaki e ʻĪ, mē ʻākara rāi koe te ānuanua, te mingi ara ki raro. Kāore atu! ʻInā, ʻaere rā ʻākaraʻia atu a Pāpā Rākau. Tūrou oro mai, noʻo mai ki raro tōku aka, aka rongo mai i te kōrero o te ao marama. Auē. ʻĀ, Tamariki Katu Kanga, kua tae mai kōtou. Kia orana e Pāpā Rākau! Karanga mai a Aorangi ē, ko tētaʻi ingoa o te ānuanua koia ko te Atua Mingi. Tano rāi tā Aorangi. Ka ʻinangaro kōtou i te kite ē, e noʻo ana te ānuanua ki ʻea? ʻĀe, e Pāpā Rākau! Mānga manamanatā ʻua e Pāpā Rākau, ʻakapēʻea mātou e tae ai ki reira? Nā Pepe e ʻapai iā kōtou, kāre ʻa ia e roaʻia. ʻIē kōkō! Kua kite kōtou ē, e ʻakapēʻea ana te ānuanua mē tupu mai? Kāre e Pāpā Rākau! ʻAere mai rā, kia ʻākara atu tātou i te reira. E tupu mai ana te ānuanua mē ua. Mē ū ana te mārama ki runga i te tōpata ua, mingi te reira, mavete atu ai ki roto i tētaʻi ʻitu kara: muramura, tārona, rengarenga, matie, ʻauīka, ʻauīka tūpara, vareʻau. Ko te rāvenga ʻua tēia e kite ai koe i te ānuanua, koia, mē tei muri te rā iā koe, ʻē te ua i mua iā koe. Ū, vā! E kōtou mā, ʻakaātea ake ana. Ū! ʻAkakoromaki mai e te au taeake, mānga ririnui rāi te matangi. ʻAuraka e ngaropoina i tā kōtou au kete. Tei konei te kātoatoa. Tamariki Katu Kanga, ka ʻaere tātou. Noʻo ake rā, Pāpā Rākau! Ka kite! Tērā te kare moana! Yay! Tērā ʻī, tē kite nei au i te ānuanua. E ʻapinga kē atu tāʻau e kite ara? Tei runga ake i tērā kauvai i roto i te vao rākau. ʻAere mai, ka ʻaere tātou ki raro i kō, e kite ei tātou. ʻIē koko! Meitaki e Pepe! Aria, e karere teia mei kō mai iā Aorangi. Kua tuku mai a ia i te kupu nō teia rā, tēnā tei roto i te kete. Tei ʻea ʻoki te kete? Ā, ʻākaraʻia ana, tei runga i te toka. A, N, U, A, N, U, A. Ā, nua, nua. Ānuanua. Ko te kupu tēnā o teia rā, ānuanua. Yay! A katoa e ʻanaʻana i karave ʻo ia oti. Tāpiri mai e ʻinema, pātika mai e tamama, ʻa piʻi ia ki a mou, tātou e te kātoatoa. A katoa e ʻanaʻana i karave ʻo ia oti. Tāpiri mai ki a ʻokotaʻi, ʻuraʻura ka pipiti tātou, ʻa piʻi ia ki a mou, ʻuraʻura ka pipiti tātou. A katoa e ʻanaʻana i karave ʻo ia oti. Papaki tō rima, vaevae takaia, kia ora na tātou ē. A katoa e ʻanaʻana i karave ʻo ia oti. ʻUraʻura tō ʻote, matakatakata, kia ora na tātou ē. A katoa e ʻanaʻana i karave ʻo ia oti. Tamariki Katu Kanga, tē kite ra kōtou i te ānuanua? Tikāi, tērā ānuanua. Tē kite atu ra au i taku kara rengarenga. Tērā rā i taku kara muramura. Tērā rā i taku kara matie. Ē ī, e ʻapinga kē atu tāʻau e kite atu ra? ʻĀe, tē kite nei au i te atua mingi. ʻIē koko! ʻOi! Ka ʻōrei tō tātou rima, e repo tikāi. Pu'a to rima a kata e te vai. Tama to rima ki a ukauka. Ki roto pū ki raro ake to o mati ko rima. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. Tama ia te pu'a e te ukauka. Ki roto pū ki raro ake to o mati ko rima. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. Tama te ia te vai. Tama ro ia to rima. Ki roto pū ki raro ake to o mati ko rima. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. E te mati ko rima nui. Kia orāna, tamariki Katu Kanga, meitaki ʻua tō kōtou rā? Kāre e ʻaiteʻia teia rā. Ka ʻākara ʻakaʻōu tātou ē, e aʻa tā kōtou i rave i teia rā. Kua ʻakaari atu au i te ānuanua i runga ake te au tumu rākau. Kua ʻakakite atu a Pāpā Rākau ē, ka mingi te mārama o te rā, me nā roto i te tōpata ua. Kua kite atu kōtou i tētaʻi ānuanua i roto i te ō rākau. E ko tā kōtou kupu ʻōu nō teia rā, A, N, U, A, N, U, A. Ā, nua, nua. Ānuanua. ʻOro te ʻaere tō kōtou rā. A, e, i, o, u, u, nuku, nunu, kuru, turu. Ore i to o mata, uru ia to o ni'o, a ao to o kakau mo e po maru e, tomo ki roto to o ru'i, ta koto ki raro, kia manea e te maru to moemoea, kia maru to o moe, kia manea e te maru to moemoea, kia manea e te maru to